La jɛ gɛrɔ te mi biɛ nyɔn kɛ kui̱ nhɔkä. Kui̱ nhɔkä. Nyam gua, kina dɛ mɔnyɛ. Nyam gua ma. Nyam gua ki ban kulɛl. Ma guɛk kɛn nyugu ŋula luk yom ci na rom nyam gua bi na mɔnyɛ. Nyam ma jɛ bi kɛ mɔny ma. Bala ŋula nɔn kana gudai ni cɛn na. Gudai kɛ ma. A bor kɛ ma. Cɛn mɔ ba di wan tɛm wala di yo wani. Ŋu de kɛn sukul rɔy te kana. Mana. Jin ŋu cɔl jin mi dan jɛ, jin jɛ le kodi widu kɛ wijiɛn a jin ŋu. Ha? Ŋudan dhɔr jin ŋudan jin ŋudan rɔc. Dɔni tɔri kɛ kɔn. Dɔdu bɛ ŋu lɛ. Dol dir kinɛ, dol dir sidi. Ha? Dol dir kinɛ, dol dir sidi. Lɛ wodi jɛn dol dir sidi jin ŋu. Ŋu ma guɛk ma, guɛk ŋu ma, ŋu la luk nɔ ci na jɛ kɛ nyam gua bi wä rɛd na ma piny ŋu ma, ba nya rɛd piny ŋu. Yɔ ŋan ŋath cuk yɔ, tɛl. Frog ba, jɛ ba de gana, ti yɔ, frog ŋath. Cu na kua disappoint ma dɔ mar ma. Ba la ŋu gua ma de rɛd piny. Tɛl yɔ ŋath kɛ yɔ. Na jɛ nɔ na mɔnyɛ. Ŋu jin ki mɔ ŋual ŋu. Wa, wä balaŋ la de kɛ gudai ŋu, ka na ŋa tin. Dari duɔr ma. Ŋu gua ma. Ti kɛn sɛl wä. Ka gaŋ tin gua. Ni jɔk dɔ̱tɔ̱. Ay, ay. Wa ko ni kene ba galo. Ni la de ke gudai ni jit. Mani liŋ gua. Dam ben ma jiɛ. Ma ŋa de. Ma in ke gura ba. Na kwen wala kana jiɛ. Ha? An wala din ni nyam ma jit. Ma gaŋ a bin gaŋ a din ni kuidu ma. Ma ni tin ni kuidu ma. Ma jit. Ma jit. Ma ma. Ni ka. Ni ŋa ŋa jit. Bro, bro. Di woni ka. Yien mwa ku bin, yien mwa ku bin gua ma jit. Ma jit. Ani tin ni kuidu ma. Ka ciötdä, ŋu ti ciötdä, ŋu go̱r ŋi̱ jɛ. Luɔt kɛ go̱rä ji̱n, luɔt kɛ go̱rä ji̱n, luɔt kɛ go̱rä ji̱n. Ai, luɔt kɛ go̱rä. Ka ŋu ti jɛ na dhiec. Kɛn i̱ jɛ, kɛn i̱ lan tɔt nya. Ha? Kɛn ɛ la ji̱. Yɛn a yi bä mɔŋ go̱rä la ji̱. Ti bɔn jɛ kudä ɛn cɛ thar kɛ lät. Tom ta dee cɛ lua̱ny kɛ liw dee cɛ ŋɛn nyuɔm ni ji̱ ma ji̱n. Ma kä run ɛ ma däma. Ɔ kuay lɛ run kɛ lɛ ŋu. Ma jɛn ta̱a̱ däma däma. A jɛ ta̱a̱ däma la nɛ jiɛn ɔ ma jɛ jiɛn ɔ. Ma kä ni bä. Tëë moc nyin ta̱a̱ buny. Ba ka ŋun nyin ta̱a̱ buny. Ta̱a̱ buny. Tëë nyin na tëë. Ŋun nyin ta̱a̱ buny ma jɛ kuala. Kala jiɛr jiɛr. Jiɛr ɔ ŋut ɛ dhin rɛ. Bi go̱r ɔ bi jɛ päl. Ko la guan ɔ ba ran päl kɛ duɔk. Ŋut ɛ ji̱. Kä nyin na tëë guan dee kam ni dee. Kala ŋun kɛ. Bi go̱r ɔ ba jɛ päl kɛ. Kala go̱r ji̱n. Kunyɔ kunyɔ. Oh! Ji̱n la nɛɛnɛ ni ji̱n ti thiek kɛ ciɛk dee lɔŋ da̱a̱k. Ji̱n bi kɛ thath di jɛ ŋut ɛ ji̱. Ka ɛn ka cien thi̱n ka. Ŋut ɛ ji̱ ma. Cien thi̱n ka cien ɛn pay buɔ̱ny kɛ seven day ka. Pay buɔ̱ny kɛ seven day bia cuŋ kɛ gua̱r ji̱ ram pay buɔ̱ny la cuŋ kɛ gua̱r ma ji̱n. Jɛn dhol ma ka ji̱ nɔŋ ma cak kɛl ka ca ji̱ balaŋ la tekɛ gudai ni ka. Ai ci mi go̱o̱r ɔ ba ji̱ pɛl ci ŋa̱t mi go̱o̱r ɔ ba ji̱ pɛl mi tɛm ya ji̱ ŋut. Tekɛ puɔn ma dɔŋ ya bɔ. Puɔn ma dɔŋ puɔn ma dɔŋ ŋun li. Mɛ na ka cac mi na. Tin ci ji̱n a thil a ji̱. Ini ŋɔk kuji̱ ŋɔl a ri guam. Wur wur ji̱n. Ŋɔk dɔŋ wur ji̱n ne puɔn ba mi wi̱i̱ nyɔk ji̱n. Ku wi̱i̱ nyɔk. Oh! Ŋu ciɛ thar nɔŋ. An ciɛ thar nɔŋ gurɔ gurɔ ba dec kɛ gua bä ko ci kɔn a thil ci kɔn lɛ. Ka ti wun dɔŋ ci kɛn bä ben. Yan wa kan ko ci ŋu ciɛ thar nɔŋ.